Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт. Студияын Ирина Батуева. Бур рыт. Талун выпускын: Кудымкарын ӧнӧдз уна керкуэзын абу ва, ремонтнӧй уджжез мунӧны одзлань. Карын оссис служба, кӧда куталӧ горттӧм поннэзӧс. Этнокультурнӧй центрын виль выставка: быдкодь, но зэв бытшӧм пармалӧн серрез. Кудымкарын ӧнӧдз уна керкуэзын абу ва. Кытшӧм ситуация карын ӧні, висьтасяс миян корреспондент Дмитрий Буланов. Авария в доме по улице Лихачева, 47 произошла вчера утром, но воду в дома людей не дали до сих пор. В результате аварии отключенными от водоснабжения оказались 16 домов, это более 1600 человек. Из-за прорыва водопровода вода полностью затопила подвал дома. Сотрудникам водоканала пришлось ее выкачивать. В итоге потоки воды пошли по улице 8 Марта. Работы по устранению аварии продолжаются. Чтобы добраться до места утечки, рабочие пилят асфальт. Предположительно, именно здесь произошел прорыв. Здесь чугун. Сейчас как раз такой период, когда начинаются подвижки грунта. То есть идет усиление мороза в глубину. То есть может быть стык, может перелом трубы. То есть гадать сейчас не будем. Вскрытие покажет. Точная причина аварии до сих пор не установлена. В городе введен режим повышенной готовности. Помимо жилых домов, воды нет в четырех административных зданиях. Не работает 19-й детский сад. На месте аварии работают пермские сотрудники МЧС. На данный момент идут работы по точечному обслуживанию населения, маломобильного, так скажем, инвалидов и так далее, по обеспечению водой и так далее. Для водосбора организованы колонки по улице Лихачева, на улице Гагарина и на перекрестке улиц Лихачева — Революционная. Второй день уже нет воды, так ходим по колонкам. На колонку где кто ходит, где ближе, а далеко не пойдешь, на машине только. На данный момент решается вопрос по подвозу воды. На данный момент сказать, когда будет восстановлена подача воды, нельзя. Сотрудники водоканала продолжают работы. Если место аварии определено точно, то уже к вечеру, говорят, что вода в домах людей появится. Если же нет, то работы могут растянуться на неопределенное время. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». Кудымкарын оссис служба, кӧда куталӧ горттӧм поннэзӧс. Знаменитый Боб Лихачева. Боб, смотри. Знает весь город. Боб, кӧдӧ Кудымкарын тӧдӧны унаӧсь, татӧн ӧні главнӧй. Сійӧ кывзісьӧны быдӧс поннэз. Морттэзӧс, кӧдна виччисьтӧма вежисӧ горттӧм понлісь олан, Боб ёна уважайтӧ и радейтӧ. Нельки ревнуйтӧ, кӧр Ольга гладитӧ мӧдіккезӧс. Волонтёррез, кӧдна карын кутчисисӧ горттӧм поннэз бердӧ, важын ни мечтайтісӧ сетны нёль кока ёрттэзлӧ виль бур олан. У нее муж работает в строительстве, и он часто бывает на сайте госзакупок. И там он нашел этот аукцион. И он сделал ей подарок на 14 февраля такой. Сія минутасянь и пондӧтчис зорамны карын виль служба, кӧда куталӧ горттӧм поннэзӧс и нуӧтӧ нійӧ торья пунктӧ. Сэтшӧм места видзӧм понда да будкаэз лӧсьӧтӧм вылӧ медодз подрядчик видзис ассис деньга. Одзлань отсаліс администрация. В 2018 году в соответствии с подачей заявки администрации города Кудымкара из бюджета Пермского края было выделено 2 миллиона 236 тысяч рублей. 5 марта 2018 года был заключен муниципальный контракт на отлов, транспортировку, учет, регистрацию, содержание, стерилизацию, кастрацию и в случае необходимости эвтаназию безнадзорных животных. Эвтаназии подвергаются только те безнадзорные животные, которые неизлечимо больны. Это, например, бешенство, либо имеют раны, несовместимые с жизнью. Если вы, ваши знакомые либо соседи потеряли свое животное, вы можете позвонить по номеру телефона 8 92 22 311 012. Кроме того, если вы увидели на территории города Кудымкара стаю агрессивных собак, в целях предотвращения несчастного случая нападения животных на людей также можете позвонить по этому номеру телефона с указанием места их нахождения. Нем умӧльыс татӧн поннэзӧс оз видзчись. Нійӧ дозирайтӧны рам сьӧлӧма отир. Эта кад кежӧ временнӧй пунктын ӧксисӧ гырись поннэз и кычаннэз. Мы более активно стали отлавливать животных по заявкам. У нас было несколько заявок в администрации, вот в том числе район тубдиспансера. Там мы отловили щенков. В день отлова вызов ветеринара обязательно. Если собака ранена, больна, то ветеринар приезжает в течение 3 часов. Если собака здорова, внешних повреждений нету, то ветеринар приезжает в течение дня отлова. Собак мы кормим, взрослых собак кормим два раза в сутки, утро-вечер. Выгул у нас один раз в сутки. Щенков мы кормим от трех до четырех раз в сутки. Стерилизация, кастрация на 16-й день отлова собаки. Вакцинация на 10-й день, гельминтизация в первые сутки. После того, как не объявился хозяин, собаку кастрируют, стерилизуют и чипируют. Биркуют, вернее, биркуют в ухо желтый чип, желтую бирку. Видзӧны поннэзӧс шоныта, быд пон будкаын вӧвдӧм турун. Территория видеонаблюдение увтын. Эм охранник. Ӧні горттӧммес понда кошшӧны хозяеваӧс. У нас есть группа ВКонтакте, там мы выкладываем профили животных, фотографии. И любой желающий может забрать себе собачку, то есть такие уже есть, даже не забрать, а просто объявить желание, что возьмут эту собаку, и в дальнейшем, если в течение 2 месяцев не объявится хозяин, то можно будет подойти и забрать ее. Мы изо всех сил будем стараться, чтобы у всех были дома. Если находится хозяин у этого животного, то он должен предъявить справку о том, что собака привита, действующую справку о том, что собака привита, и мы отдадим собаку в тот же день по договору передачи животного. А если такой справки нету или прививки нету, то мы вакцинируем сначала собаку, а уже после этого мы можем передать ее хозяину. Понпияннэзӧс волонтёррез видзӧны керку пытшкын. Нія татӧн 11-а, пыр пӧтӧсь и сӧстӧмӧсь. Матын кадӧ карын куталасӧ и мӧдік горттӧм поннэзӧс, кӧдна пурсьӧны да пышшалӧны. Ӧні ны понда небӧны колана оборудование. Временнӧй пункт проверяйтлӧ комиссия, и закон дзугӧммез татӧн абу. Волонтёррез вӧдитчыны поннэзкӧт кужӧны. Осьтӧм служба отсалас дзимлявны горттӧм поннэзӧн шог, кӧда тӧждӧтӧ Кудымкарись уна оліссезӧс. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Таво Юсьвинскӧй районын строитасӧ и ремонтируйтасӧ не ӧтік объект. В рамках заключенного соглашения с «Лукойлом» на 2018 год предполагается продолжение строительства Юсьвинской церкви. На эти цели выделено 1,5 миллиона рублей. Далее продолжаем, ну, реставрировать церковь в Купросе. Там выделено 500 тысяч рублей, и 1 миллион 200 тысяч рублей выделено на ремонт водопроводов в Пожве и в поселке Кама. Коми-Пермяцкӧй окружнӧй архив нуӧтіс челядь понда мастер-классэз и велӧтіс быдкодь кужӧммезӧ. Окружнӧй архивись уджаліссез лӧсьӧтісӧ велӧтчиссез понда нёль мастер-класс и велӧтісӧ берся. Панталіс челядьӧс мастер-класс «Нас и тут неплохо кормят». Сы вылын гӧссезкӧт уджалісӧ торговля и сервислӧн техникумись лоан поваррез. Школаись велӧтчиссез пешлісӧ асьнысӧ ны профессияын и лӧсьӧтісӧ чӧскыт пӧжассэз. Ну да, это интересно очень. Да и сама профессия интересна, наверное. Архивын уджаліссезӧн организуйтӧм мастер-класс челядьлӧ ёна гленитчис. Эта станция бӧрсянь нія готовӧсь лоисӧ тӧдмавны архивистлісь профессия. Дети приехали первый раз, увидели окружной архив. Мы прошлись по архиву, у нас была игра, квест. Дети выступали, нам рассказали про архив, ну и мастер-классы, которые связаны с архивом, я думаю, нам тоже будут очень интересны. Мӧдік мастер-класс специалисттэз шуисӧ «бумажная медицина» и мыччалісӧ, кыдз татӧн реанимируйтӧны и ӧктӧны быдӧс документтэз да вурӧны делоэз. Керсьӧ быдӧс уджыс киэзӧн, компьютеррез бумага оз вочӧ. Кык-куим дело ӧні лӧсьӧтісӧ и Юсьваись велӧтчиссез, шогмис челядьлӧн не сразу. А вот справкаэз сеталӧм сьӧрті архивын уджалӧны торья морттэз. И эта эшӧ ӧтік мастер-класс. На этом мастер-классе мы выдаём справочки. Справки бывают разные: социально-правовые, тематического характера и генеалогия. Ну, в основном обращаются люди, когда выходят на пенсию, тогда приходят для подтверждения трудового стажа. Вот тогда выдаём справки. Показываем, как искать документы, как смотреть, в каких хранилищах они, как печатаются. Справка гижӧм понда лэбтӧны мортлісь история, сідз туйӧ висьтавны уджалан процесс йылісь, кӧда мунӧ эта жырын. Быдӧс мортлісь даннӧйез кошшӧны архивнӧй документтэзісь, проверяйтӧны и печатайтӧны компьютерын. Ӧні челядь асьныс пондылісӧ гижны справка. Искать справку о каком-то человеке очень сложно и её печатать. Почему сложно? Её очень долго искать и разбираться тоже очень долго. Потому что она может быть в разных фондах ещё, и это занимает много времени. Мастер-классэзлӧн участниккез асьныс казялісӧ, мый Коми-Пермяцкӧй окружнӧй архив паськыта видзӧ аслас фонддэзын оланлісь уна ассяма торрез, историялісь быдкодь датаэсӧ да отир йылісь тӧдӧммез. Архивистлӧн профессияын эм ыджыт дон. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын пондӧтіс удж «Пармалӧн серрез» нима традиционнӧй выставка. Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын вились уна челядь да гӧссез. Быдӧннысӧ ӧктіс быд годся бытшӧм выставка «Пармалӧн серрез». Осьтӧм вылӧ локтісӧ кыдз участниккез, сідз и видзӧтіссез, аканнез радейтісь морттэз. В этом году мы снова вернулись к кукле. У нас четыре номинации: народная кукла, современная кукла, народная игрушка, современная игрушка. И, видимо, эта тема очень интересна детям, потому что у нас больше 300 работ детей разного возраста, из разных территорий, не только Коми-Пермяцкого округа, но и края. Организаторрезлӧн кыввез сьӧрті, участниккез кужӧммезӧн быдмисӧ, выставка ӧктіс быдкодь материаллэз и техникаэзӧн лӧсьӧтӧм уджжез. Быд годся экспозиция дынӧ аркмӧ кыдз учӧт, сідз и ыджыт кужись киа морттэзлӧн паськыт интерес. Ыджыт пай отир творчество зорӧтӧмӧ пуктӧны велӧтіссез, специалисттэз, кин велӧтӧ челядьӧс да осьтӧны пиэз одзын важ кад дырся ремеслоэз, кужӧммез, ловзьӧтӧны традицияэз, пыртӧны виль ӧння кадся тенденцияэз, зорӧтӧны челядьлісь творчество. Куклы-обереги, куклы, которые являются помощниками, или просто в костюме куклы, да, то в современной игрушке мы можем увидеть куклы в технике тильда, например, или куклы, сделанные на основе хотьковского лоскутного шитья, когда на основе мячиков делают текстильных куклы. То есть куклы самых разных стилей. Выставка у нас, она очень интересна, будет работать в течение месяца. 16 апреля мы будем подводить итоги, награждать всех участников сертификатами, награждать победителей. Победителей обычно у нас бывает много. И проводить мастер-классы ещё раз, встречаться с преподавателями. Декоративно-прикладнӧй искусстволӧн конкурс таво чулӧтчис нёль номинация сьӧрті. Челядь и том морттэзлӧн уджжез шогмисӧ бытшӧмӧсь. Нія мыччалӧны авторрезлісь настроеннё, кужӧны гленитчыны и кольччыны тӧдвылын. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасямӧ ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ. Адззисьлытӧдз.